Mongowutato mongodula'a ta tombuluwo lamiyatiya. Lenggota bohuliyo mopoto'opu lo adati potidungu to ongongala'a ilohajati to sa'ati botiya, ma wuduwoliyo ma'o ode ta hidihima adati, waki-wakili to utoliya wolato Kimalaha Dunito to Dunggala to Batuda'a, ma toduwolo. Adat berjenjang turun dari pihak keluarga yang melaksanakan hajatan ini kepada pemangku adat dalam pelaksanaannya yang akan diwakili oleh Kimalaha Dunito to Dunggala to Batuda'a, disilakan. Genderang adat dibunyikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amiyatiya mopoma'alumu, mopoto'opu lo adati potidungu. Ta ma pohutuwa lamiyatiya lenggota lo karaja tolimowa lo adati lo tolobalango wawu dutu to bantaliyo li Ibu Astin Laji woli Bapak Mukhtar Bulawa, teto teya teya teto to sa'ati botiya ma wuduwo ma'o lamiyatiya ode utoliya wolato, ma toduwolo. Kasih mic dia, nak. Kasih mic dia. Amiyatiya tanu ma mololimo adati lo potidungu, Eyanggu. Wabarakatuh. Ta tombuluwo lamiyatiya, camat wuleya lo lipu. Ta hidihima adati wolo nga'amila tamu ta tiloduwo mayi ta popo'uda'a lamiyatiya. Syukuru wawu dewo popobotula mola ode Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta longohi mayi barakati, rahmati wolo karuniya-Liyo, ito sama-sama ma lo'ambuwa to tambati botiya. Ayita lo pohutu adati motolobalango wawu modutu. To dulahe botiya, Araba'a 12 Muharram 1444 Hijriah, lolahunga to tanggal 10 Agustus 2022 Miladiah, ma mulaiya lo lapali basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Lenggota lo adati motolobalango dan modutu dari anakda Afra Naila. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. Amiyatiya bangga-bangga lo rahmati pilu-pilututa lo adati buta. Wawu wala tatuwali mawaliya. Amiyatiya bolo tataluliyo mayi, ti Bapak Dul Batira, ti Bapak Abdul Aziz Lationg PMPD, woli Ibu Isnawan Ahmad S.Pd. Penyerahan tiga serangkai adat peminangan, di mana dari tiap-tiap tangkai akan diawali dengan dialog kedua utusan atau utoliya dengan memakai kata-kata dan kalimat perumpamaan sesuai adat. Untuk itu, mari kita ikuti kembali dialog oleh kedua utusan tentang teknis pelaksanaannya, termasuk kelengkapan adat dalam arti kesempurnaan dari isi musyawarah dan mufakat, mulai dari prosesi awal hingga hari H. Tabi wawu ma'apu, talu-talu lo hadiriya. Amiyatiya wonu o ijiniya, ma mopotolimo mopotalu lo adati bilantalo, adati lo mongotiyombunto, ma mopilu-pilututo, pilolilo pilohedupo, to banta donggo wungo-wungoto, ma molotapaula lo pongohato lo jumula. Wonu didu bubula, popotolo adati ma popotopuwolo, tabi ma tomolu. Alhamdulillah, amiyatiya ma mololimo, atolola adati ma mopilututo, tota adati tuyunuto, ma molotapaula ma pomata lo jumula, amiyatiya ma hewuwanuwa lolimo, lolimo, molimo. Mongodula'a mongowutato ta tombuluwo lamiyatiya, tameta lo tolobalango ma yilapato wawu ma lopiduta sama-sama to talu lo ongongala'a mohu-mohuwaliya, de'uwitoyito ma lowali maharu huwalimo hulawa tuwewu, buhetiyo 3 lo gram, wawu Quru'ani wolo pilakasi lo tabiya wawu jumula lo doyi 100 juta u ma pilotonelo akaji lo nika. Sidang adat dengan tata urutan peletakan hantaran. Golongan adati lo madala terdiri dari tonggu, sebuah nampan didampingi payung kecil yang berisi uang 16 saleangi atau 16 rupiah. Kati, tempat kotak kecil yang penutupnya berbentuk segitiga. Maharu atau tonelo, sebuah wadah atau kotak mempunyai penutup dengan tudung berbentuk segi yang termasuk dalam benda-benda budaya. Limu bongo, lemon besar atau jeruk Bali, nanati atau nanas, patodu atau tebu, langge atau nangka, tumula atau tunas kelapa. Golongan adati lomadala terdiri dari buah-buahan lainnya sebagai pelengkap adat. Lohilawo molimo. To baango i'ilalo, to adati bilatalo, payu limutu Hulontalo, wonu uba odi-odiyalo, didu boli, didu boli, adati limongoli, didu boli-boliya putuwalo odiya, toduwolo mayi adatilu, tu'udu ta lopowakili, lalo limalo payu limutu Hulontalo, adati popotolimolo, ta ubiyo yingi-yingilalo, wawu tanggu-tanggulalo bismillah, du'a ma mometalo. Ointaliyo tonggu, tonggu lo wunggumo, depi-depito toyungo, tuwoto lotihelumo, ma meleti tuwawu dulungo. Ointaliyo tonggu, tonggu lo wunggumo, depi-depito toyungo. Tineliyo motilango. Maharu otoluliyo, ilaba tilolingoliyo, ohilawo lonto delomiyo, ila boto-botoiyo. Utiya payu lo hungiya, timenga boli katiya, umalo pilokatiya, to tuwali mohuwaliya. Utiya luto. Lenggota opatiyo ma'o, mopotouli lo laniya lo adati. Acara selanjutnya mengembalikan peralatan seserahan. Eyanggu. Amiyatiya laniya lo uyilumo, Eyanggu. Amiyatiya tanu ma mopodupa potobulu wawu barakati, Eyanggu. Lenggota pulitiyo mongabi. Namun, masih ada satu rangkaian adat, yakni molile huwali oleh perwakilan mongotilo, dengan makna bahwa keluarga besar calon mempelai putra ingin mengenal lebih dekat kepada calon mempelai wanita. Berbarengan dengan mongabi, genderang adat dibunyikan. Amiyatiya tanu ma mongabi, Eyanggu. Eyanggu! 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 Ma yilapato mola! Ma pailota mola! Tolimo lo adati otolobalango wawu dutu to tuwali mohuwaliya. Teya teto, teto teya. Ito Eya, oli dilanto Eya, olo mongotiyamanto Eya, motingole ma'o, motitola to yiladiya lo ito Eya, sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bulentiti hulawa tuluto, to pintu danggo he'uto, ami mongotiyombunto molile molodupo. Bangi wawu bangi, bangi wawu hiyangi, hiyangi ma'o dala. Utiya bunggala, bunggala, bunggala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adati bunggala papatuwanto. Tapi dulu, toduwa ma molile, ma momilo. Tolo ito madrasiyalo. Toduwa ma molile, ma momilo. Linduma'a patati hulo. Momilohu momuhulota, alihu diya mokarota. Proses adat peminangan dan hantaran mahar dari anakda Afra Naila Puluhulawa, putri sulung dari Bapak Muhtar Puluhulawa, S.Pd., dan Ibu Asti Raji, M.Pd., dengan putra pertama dari Bapak Abdul Aziz Lacompo, M.Pd., wali ibu